Tamaraeme amondo opaete tëta reta yaiko opaete iru tëta guasu reta rupi vae, jaeko kua ara yandereko reta iara oï. Jaeramo romondo peve tamaraeme kua yande yemboe guasu renda Unibol Guaranigui. Avɨrave opakatu ko arɨ pɨpe amondo che avɨrave sa opakatu tekua tekuami rupindar yande ɨvɨ guasu pendar. Iyavei amondo avɨrave sa opakatu Unibol Guaraní ve yuvɨrekoi vae upe, ave oime ñuguɨri opa ñuguɨri tekua tekuami rupindar, aviye opakatu Tüpä ta yande rovasa. Chamuxaume ɨmo nanaiña aume masarukityaiki. Auna nasɨkɨbes 2021, iñatai kiatax pukɨnunkux, ñome axɨba sɨrɨmana manityakaka, abe auna kɨx. Nixhakionko ɨmo nanaiña ax pikiataka manityakaka, chapie aume. Ejamikpo amutu eti jañonono, juiti sache, techispo juiti to ye'e 'repiono, vitko 'ñono te pog'e poigiene. Ene tomire techispo to manje'e 'neschopra, to vitkogne to vechjiriivo, ene to ye'e 'repiono vitko 'ñono, ene juiti sache tomire, manje'e eunoka, vakemtone mraka, puejchu vimerijia, to viye'e 'repiono, te viye'empo viovsa ampo'i. Ene viti nuti ñosiojo'e to a imkataka vokovi, manje'e ena imerijia te tamutu te miri pa pog'e, nke injañonono, 'rusrupaya amutu eti. ¡Que vivan los pueblos indígenas! ¡Y que viva la Unibol Guaraní!